اللہ تعالیٰ ہس چھُ قۄدرت، سُہ ہیٚکہِ ہا نہ یَوٕ تٔمِس بٔچی چاکھ کرن وٲلِس اَمے ساتہٕ تٔمۍ سٕنٛدٮ۪ن اَتھن فالٕچ سُہ طاقت چھیٖنِتھ، مگر سُہ چھُ یَلہٕ گی دِوان، مٲدان دِوان، کر ژٕ، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّىٰ وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا۔ ژٕ کر، ژےٚ چھے یَلہٕ مٲدان، یہِ ژےٚ خۄش گژھِ، بہٕ دِمے اُکنُے دَکہٕ، اُکنُے کرے مدد، مگر ٲخٕر کار چھُ ژےٚ جہنمس اندر۔ راتھ ییٚلہِ نِوٕز آیہِ نا، اللہ تعالیٰ سُنٛد قسم، چھُ گژھان رونگٹے کھڑا، أسۍ کتھ معاشرس منٛز چھِ بسان؟ یہِ آسہِ تۄہہِ تہِ بوٗزمُت کالہٕ، اکھ روٚٹُکھ نیٚچوٗ، بیٚیہِ رٔٹٕکھ موج۔ نیٚچوٗ تہٕ موج رٔٹٕکھ چرس ہٮ۪تھ۔ یعنی أسۍ چھِ سُہ قوم یِمو پننہِ ماجہِ تہِ داوس لاجہِ پونٛسہٕ خٲطرٕ۔ ول سا ماجہِ رٹن نہٕ شاید۔ اور امہِ پتہٕ ییٚلہِ نِوٕز آو، تِمن چھُ مول تہِ آلریڈی أتھۍ قصس منٛز بنٛد۔ انا للہ و انا الیہ۔ ناو چھُ مسلمان، ناو چھُ مسلمان، ناو چھُ اُمتی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ، مگر ڈرگ چھُنہٕ بنٛد، چرس چھُنہٕ بنٛد، شراب چھُنہٕ بنٛد۔ امہِ باوجوٗد چھُ افسوسُک مقام چھُ، امہِ باوجوٗد چھُ یِوان وننہٕ، بہٕ چھُس اُمتی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ، یُتھ بہٕ چھُس تیُتھ توتہِ اُمتی چونُے۔ بہٕ کٕنہٕ پتہٕ شراب تہِ، بہٕ چمہٕ پتہٕ چرس تہِ، مگر کٔمِس کھالو قصوٗر ییٚتہِ ییٚلہِ دوٚپُکھ چرس چھُ ایٖمانٕچ نِشٲنی؟ انا للہ و انا الیہ۔ دوٚپُکھ، چرس چوٚنُے گوٚو، یہِ رلیو خۄدایس سۭتۍ۔ چرس چوٚنُے گوٚو، یِہوٚے بنیو مقامہٕ وول۔ وۄنۍ کٔمِس کھالو خطا؟ یہِ تیٚلہِ پیٖڑٮ۪ن پٮ۪ٹھ آو یی پرنہٕ، دوٚپُکھ، چرسہٕ سۭتی چھُ مقام میلان۔ یہِ چھُ کھۄٹٮ۪ن پونٛسن ژھٕنان جوان سٕنٛز زندگی کٕنِتھ چرسہٕ پھلٮ۪ن، شراب دامس، انجیکشنس۔ مگر ییٚلہِ ژےٚ شک آسی، ژٕ بچکھ امہِ وبال نِش؟ نہ۔ از چھُکھ ژٕ أکِس نوجوان سٕنٛز زندگی کران برباد، پگاہ آسہِ چٲنۍ زندگی تباہ تہٕ برباد۔ مگر نوجوانو، بزرگو، موقعہٕ چھُ۔ موقعہٕ کیٛاہ چھُ؟ موقعہٕ چھُ توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا۔ تُہۍ نوجوان چھِو ٹٲٹھۍ پروردگارس، تۄہہِ سۭتۍ چھُ محبت کران پروردگار، توے أنِو مسجد پاکس اندر، توے چھِو بوزان قال اللہ و قال رسول اللہ۔ نتہٕ چھِ یتھ علاقس اندر واریاہ نوجوان، واریاہ آبٲدی، تِمن دیُت نہٕ پروردگارن توفیق مسجد یُنُک۔ تۄہہِ سۭتۍ چھُ محبت کران پروردگار، اوے چھِو تُہۍ نوجوان مسجد اندر بوزان، اوے چھِو تُہۍ نوجوان مسجد اندر پنُن پان لبان۔ ییٚلہِ بندہ گۄناہگار کران توبہٕ، دپان وۄنۍ تراو نہٕ نماز، وۄنۍ گژھٕ نہٕ بے حیٲیی تہٕ بدکٲری اندر، وۄنۍ بنہٕ نہٕ شرابس اتھ لاگن وول، وۄنۍ بنہٕ نہٕ چرسس سۭتۍ کرن وول، وۄنۍ بنہٕ نہٕ فلٲنۍ کٲم کرن وول، وۄنۍ چھُس بہٕ توبہٕ کران۔ دپان، أہنٛدِ کھۄتہٕ زیادٕ خۄش چھُ گژھان پروردگار۔ اللہ اکبر، یوٗتاہ یہِ شخص خۄش گوٚو، أہنٛدِ کھۄتہٕ خۄش چھُ گژھان أمِس بندٕ سٕنٛدِس توبہٕ کرنس پٮ۪ٹھ پروردگار۔ بندس، ربس پیٚیا فرق چانہِ توبہٕ سۭتۍ؟ اللہ کو قدرت ہے، غلط وٕچھان وٕچھان ہیٚکہِ یہِ چانٮ۪ن چشمن گاش نِتھ۔ اللہ تعالیٰ ہس چھُ قۄدرت، سُہ ہیٚکہِ ہا نہ یَوٕ تٔمِس بٔچی چاکھ کرن وٲلِس اَمے ساتہٕ تٔمۍ سٕنٛدٮ۪ن اَتھن فالٕچ سُہ طاقت چھیٖنِتھ، مگر سُہ چھُ یَلہٕ گی دِوان، مٲدان دِوان، کر ژٕ، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّىٰ وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا۔ ژٕ کر، ژےٚ چھے یَلہٕ مٲدان، یہِ ژےٚ خۄش گژھِ، بہٕ دِمے اُکنُے دَکہٕ، اُکنُے کرے مدد، مگر ٲخٕر کار چھُ ژےٚ جہنمس اندر۔ وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنْسِ۔ کیازِ؟ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ۔ تَتھ مےٚ چھُنہ دٮ۪ماغ، دِل دیُتمُت پروردگارن، یہِ کَمہِ خٲطرٕ دِژیون؟ اَتھ اندر غٲر محرم سُنٛد محبت برنہٕ، اَمے خٲطرٕ دِژیونا؟ اَتھ اندر غٲر محرم سُنٛد تصویر برنہٕ خٲطرٕ؟ اَمے خٲطرٕ دِژیو نہ دِل، یہِ دِژیون سونٛچ بِچار کرنہٕ خٲطرٕ، یہِ دِژیون تدبر کرنہٕ خٲطرٕ۔ ژٕ کرکھ میٲنِس آسنس پٮ۪ٹھ تدبر، ژٕ کرکھ میٲنِس کُنرس پٮ۪ٹھ تدبر، ژٕ کرکھ میٲنِس قرآنس پٮ۪ٹھ تدبر۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ۔ مےٚ کوٚر قرآن آسان نٲزِل، چھا کانٛہہ غور و فکر کرن وول؟ ہے، تَلہٕ سا دِس طورس نظر، ییٚتہِ چھا کانٛہہ غور و فکر کرن وول؟ کٔمۍ چھُ قرآنُک تفسیٖر پوٚرمُت؟ کُس چھُ غور و فکر کران اتھ پٮ۪ٹھ؟